Quande tente biteghe, a frusta de carreghe, o cafè comandante, n'amiga aspetando che te o vegna a pagà. Appena o l'intra ti dixi: "Salute mi amixi", de pagâ ti fè mostra, tanto poco te costan te braghe in fiamma. Scrocca da beive, scrocca da brocca, no te stà destacà. Beivi tutto quello che tu eivi, che però ti saveivi che o l'é pagou. I scroccatoî se dividan in tante categorie. Categoria cafettê. Son quelli arrembæ da-e pòrte di bar, pronti pe salutâ l'amigo ch'o passa pe dîghe: "Oh Mino, comme ti stæ? T'ê vegnuo ciù grasso, eh? Ti piggi ninte? Vëgni, piggite l'americano, mi me piggio un cafè, ò za mangiou. O cafè possibilmente ristreito, eh? Ben, no, scià m'ô fasse longo. Scià me ghe mette tanto succao, eh?" E questi discorsci duan pe scin che l'amigo o n'à finio de pagâ. E pöi aloa: "Ma cöse ti fæ? Ma t'ê scemmo? Ma comme, òffro mi e ti paghi ti? Unn'atra òtta no t'invito ciù." E lo scrocco dolcemente continua. Categoria fumatori. Son quelli che i bricchetti no l'an mai accattæ e e sigarette se e fan dâ da-i atri co-o sòlito mòddo. "Oh lì, ciao, t'ê libero doman? Gh'é doe zoene che ti veddesci che belle! Ti sæ, mi t'ô diggo à ti che t'ê un amigo, eh? Più o meno ti sæ parlâ. Manaman, ti sæ, portâghe unn'atro à fâ unna brutta figua. T'æ miga unna sigaretta? E comme te diva, t'æsci da veddile. Ah, ti e fummi Giubek, eh? Son seguo che apeña te veddan s'açendan. Damme un bricchetto." E o discorso o continua pe scin che no ghe l'à fummæ tutte e 10. Pöi: "Ciao, eh?" E lo scrocco dolcemente continua. Categoria lavelli. Son quelli che primma d'anâ à un invito, dimmoghe battezzi, sposalizzi, compleanni e o resto apreuo, se piggian unna purga da cavalli, beivan ægua minerale pe alleggerîse o steumago e fan sette pertuxi de ciù into correzin. "Ma scià no sa, sciô Mino, che scià gh'à un antipasto magnifico? Ma da che formaggiâ scià l'accatta? Questo ch'o l'é o vero menestron a-a zeneise. Ma che cheuga! No, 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 scià lasce. Se mai me ne piggio." E questo gh'ô dixan a-a quinta xatta, dòppo aveighe appossou drento un pan longo. "Ma che vin, questa ch'a l'é uga! Scià lasce, che mi beivo pöco." Quande sciòrtan se fan accompagnâ à casa imbriæghi e pin à tappo. E lo scrocco dolcemente continua. Scrocca che ghe a restaca, con la susa fa pan e sacca. Mangia, litighe su taupo, no pensâ che li pupo no